براہوئی زبان ڈراویڈین دراوڑی، آریائی اور دراوڑی زبان کو ای مختصر دا پاؤ۔ ولے ماہرین لسانیات آک دا ہیت آ پریشان ءُ کہ دا آرین زبان تا دا پار ایپار منہ، پر آرین زبان تا اور دراوڑی اسہ چنکو زبان اسے کہ ہرا پاکستان اٹی اور خاص کر بلوچستان اٹی اور بلوچستان نا خطہ سے کوئٹہ غان ہلیس حب انا دا پٹی ٹی دا پاننگک، دا اینو اسکا تینا وجود ءِ برقرار تخانے۔ جبکہ ایلو زبانک گوئننگ اٹی ءُ۔ اور ہرا وخت کہ نن ادب نا تہ جائزہ ءِ ہلینہ، دن کہ ذوق صاحب تو کنے 21ویں صدی نا براہوئی ادب نا تقاضا غاک پاریسس کہ ننا ادب شروع مس 18ویں صدی آن، 19ویں صدی، 20ویں صدی ٹی دن چا کہ صد یا کہ نیم صد سال مننگ اٹی دا ادب ءِ۔ داڑان مست ادب اٹ کاریم مروئے، لیکن ننا مونا افس۔ نن اگر ہلینہ تو اولیکو ننا شاعر ملا ملک داد کلاتی نا، نوری نصیر خان نا دور۔ تو او کہ ارینہ، ملا ملک داد کلاتی صاحب دیوان شاعر اس اسکہ، دا 1815 ٹی۔ ارٹمیکو مولانا عبدالحکیم مشوانی۔ او دنکہ داڑے سوز صاحب استو پارے کہ شاہ عبداللطیف بھٹائی ہم براہوئی شاعری کرینے، او ای تینٹ ہم خواناٹ تو جوہر صاحب داڑا باقاعدہ مضمون ہم لکھانے۔ اور ولدا نن شاعری نا مسہ کیٹیگری، اسہ مزاحمتی شاعری ءِ، اسہ مذہبی شاعری ءِ، اسہ غزل نا شاعر۔ تو ہرا وخت کہ مزاحمتی شاعری ءِ نن ہُرن تو ریکی ءِ، بشام ءِ، قیصر خان ءِ کہ اینو ننے دیدی کرے، پگہ نوا وارس مرے، شاباس کبو دا مینگلے با اشترو با لشکرے۔ دا اسہ بھاز مرغن ءُ نظم اسے، دانا اسہ پس منظر اسے۔ اگر دا پس منظر ءِ بیان کیو تو شاید اسہ گھنٹہ اس ہم کم۔ ولدا برینہ ارٹمیکو دا مزاحمتی شاعری مس، مذہبی شاعری اسہ ری ایکشن اسے تہ بس، یا ایہن کہ مکتبِ درخانی ٹی ہرا ننا عالم مولانا عبدالمجید چوتوئی ءِ، مولانا نبو جان ءِ، یا دیر ءِ علامہ محمد عمر دین پوری ءِ، یا ولدا ہندن عبدالباقی درخانی، عبدالغفور درخانی اسکان دا تحریک، دا مذہبی شاعری اوفتے ہراکہ مکتب غاتا ای پن تے ہلکٹ، دا کل مذہبی شاعری کرینو۔ اور غزلیات نا سوز صاحب داڑے ارے کہ پیش تما کہ دا اسہ دور اس غزل نا شاعر آتان بسک۔ کہ دا سوز صاحب بننگ ٹی کہ اونا دور ٹی احسن خارانی تو، جوہر براہوئی تو، اسحاق سوز صاحب دا باقاعدہ دافتا نشستاک مسرہ، دافتا مقابلہ مسکہ، ولدا ریڈیو بس، ریڈیو نا اسہ تینا اسہ بھاز بھلو کڑد اسے، ولدا ٹی وی بس، ٹی وی ٹی براہوئی پروگرام آک شروع مسر، ولدا پی ٹی وی بولان بس، پی ٹی وی بولان ٹی ہرا کہ سلسلہ غاک اسرہ، اینو کل خننگپسہ۔ دا خاطر ان کہ ریڈیو ابتدائی چنا تا پروگرام نا ریڈیو آن کرے، ٹی وی ٹی ای as a producer, as a programme manager, as a controller ای ریٹائر مسر۔ تو دا اسہ سلسلہ اسے کہ پی ٹی وی بولان براہوئی زبان نا ترقی ٹی انت کڑد ادا کرے۔ ای تینٹ ہناٹ عرب امارات، سعودی، قطر، بحرین، دا تیٹی ہم براہوئیک اسرہ کہ پائے نن تینا چناک تون عربی کرین، ہرا وخت کہ پی ٹی وی بولان مسکہ نن خلکونہ تہ تو ننا چناک ہرفیرہ، نن پارین اصل زبان ننا دادے۔ دانا وجہ ٹی داسہ ولدا ننا اراتے ٹی براہوئی پاننگک، ننا چناک ہیل کننگ ٹی ءُ۔ تو دا اسہ سلسلہ سے، دا اسہ میڈیا نا دور ءِ۔ دا کہ اینو دا ہیت آک مسر غازی سلیمان گرگناڑی نا۔ سکندر براہوئی تولوک ءِ، میڈیا نا بندغ اسے، کنا تعلق ہنداڑتون ءِ۔ ہرا وخت آ کہ دا دزدار ننے فائدہ ہرفوئی ءِ، اگر دافتا زندگی آ نن لکھن، کتاب لکھن اور ڈرامہ کین، اینو مخلوق دا جیب اٹی کنا موبائل ءِ، دا موبائل اٹی دنیا جہان ہنداٹی ءِ۔ مالو کنے داخو ریڈیو اس ہرفوئی تماکہ، داخو ڈائری اس کنے ہرفوئی تماکہ، داخو بھلو کیمرہ اس، کینن نا یا یاشیکا نا کیمرہ ٹی ای ہناٹہ یا ویڈیو کہ داسہ کل ہنداٹی ءُ۔ لائبریری ٹی ہرا دنیا نا کتاب ءِ ریفرنس ہلیو، ای کلک کیو، اسہ کلک اٹی ہمو لائبریری، برٹش میوزیم نا ہمو کتاب آک کنا مونا بریرہ، ای اوفتیان اینو نا طالب علم ءِ بھاز سہولت ءِ۔ نن تو ہنانہ پٹانہ، ڈاکٹر عبدالرحمن صاحب داکان صرف براہوئی نا پن ئنا کتاب آتے کن، ڈکشنری کن، لندن آ ہنا ہموڑے برٹش میوزیم ٹی، تو اس ہنا تو ہموڑے ایلو کرے، رزاق صابر ساؤتھ انڈیا غا ہنا براہوئی زبان اور دراوڑی زبان تا ہرا کہ تقابلی جائزہ نا حوالہ ٹی اوفتا کاریم کرے۔ اینو تو دا میڈیا نا ذریعہ ٹی ہر گڑا نا ارا اسکا سر متنے، بلکہ نا جیب اسکا سر مسنے۔ داڑان ننے فائدہ ہرفوئی ءِ۔ اور داڑان اگر نن فائدہ ہرفن، نن وخت تون اگر اوار کان تو ننا زبان ہم گوئنگپک، ننا ادب ہم ترقی کیک، نن میڈیا نا تھرو داسہ اینو ننے چینل اس تینا افک۔ ایلو زبان ترقی کننگ ٹی ءُ، چینل آتا ضرورت اف۔ نن تو پیسہ اف۔ ای تینا آفر، سکندر صاحب داڑے تینا ایلو ٹی خرچہ غان پروگرام کننگ ٹی۔ بریر ننا سرمایہ دار آک پین جاگہ سرمایہ کاری کیر، داڑے کپسہ کہ بھئی دا ننا پیسہ غاک ڈبینگرہ۔ امر ایلو مرے۔ تو دانا کنڈا ننے توجہ تروئی ءِ۔ اور تاکہ ننا چینل متنو، تاکہ ننا میڈیا اسٹرانگ متنے، تاکہ دا غازی تا اور دا ادیب اور شاعر آتا زندگی تیا ڈرامہ غاک جوڑ متنو۔ انتئے ڈرامہ ءِ چنا مرے، نیاڑی مرے، بھلا مرے، بھاز خوڑتی اٹ ہرک تہ، زیبائی اٹ ہرک تہ، جوانی اٹ اور او زی اثر کیک۔ اینو پگہ ہنانے دا کتاب آک ننا، ہندن کتاب ءِ کس خوانپک۔ بھاز کم داسہ دا دور ٹی کہ پائے کہ کتاب گنوک آک اریر کہ خوانرہ، داسہ ہر کس میڈیا نا سہارا ءِ ہلنگ ٹی ءِ، موبائل نا سہارا ءِ ہلنگ ٹی ءِ، دافتا اور ٹی وی ٹی، داسہ تو ٹی وی نا ہننگ ءِ مل ایلارہ، بس کرنٹ افیئر اور نیوز کہ بھائی انت اس مننگ ٹی، ہلا فضل الرحمان نا جلسہ ءِ ہبو، عمران خان نا آیا ایلو استعفی تننگ ٹی، تننگ ٹی اف، درو عمران خان ہنداڑے دھرنا تس انت پارے، اینو انت پاننگ ٹی، یو ٹرن ہلنگ ٹی ءِ، یا بالکل ہندن یکدم تینا مون اڑسنگ ٹی، دا کل اینو چنا چنا دا میڈیا نا وجہ غان بھاز ذہین مسنے۔ بہرحال، نما بھاز بھاز منت وار۔